ئەی کوردە لە عراق، لە شەرق لەوسەت خاسەتەن، من ضمنی عراق، فرە عەزیەت دی. یەعنی هەر لە زەمان مەلەکیە و تا بڕ لە زەمان جمهوری، من ضمنی کورد فەیلی. یەعنی یەک مەجموعەی فرەیان، ئیشت 22 هەزار خەڵک بیە، ئەنفالیان کریایە، زیندەوەچاڵیان کریایە. من یەک جا یەک کابرای گەرەم بەحس کرد، وت لە ناو سجن بیمن، یەک مناڵی وەلمان بیە، وت وتمە پێ مناڵەگە بەنەمان ئەرا کامرا، وت پیاوەگە وتێ مناڵەگە، وت بەنەمان ئەرا شوونی، بەس خودا زانێد ئەرا کامرا بەنەمان. وشت بردیان ئەرا شوونیگ، بان چەویان بەسان و خستیان ناو چاڵیک، وشت لەولا عودەی هات سدفە، عودەی لەولا حازر بی، گرد لە مناڵەگە، وت ئەیە توات نظام باوگم بشکنەدن، ئەیە بچو خەوەر بکە، هەر کەسی معارض نظام باوگم بی لە فەیلی و لە غێر فەیلی، ئەیە مەسیریە. یەعنی فرە هاتە بان کورد و بەدبەختی و ئەی چشتەیلە. یەعنی من ضمنی ئومەم متحدە اعتراف کرد بأنه ئەیانە ئیبادە جەماعیە کریانە. ئێ خاس ئەگەر ئەوە وتەسەی من ضمن ئەی قسە، با حکومەی عراق، حکومەی اتحادی با تنفیذ کارەگیان بکەدن. یەعنی فرە فرە چشت لەبان کورد بەدبەختی کیشا و داڕزیا و تەهجیر بی و تەسفیر بی و عیدام کریا و